For the next one. Kia orana. Uiʻanga, questions, paʻuʻanga, answers. Tei ʻea taʻau pepe? Where is your baby? Teia taku pepe. This is my baby. Ko ai taʻau tane? Who is your husband? Ko, you name the husband, taku tane. My husband is, naming it. Ko ai taʻau vaʻine? Who is your wife? Ko, name the wife, taku vaʻine. My wife is, the name. Eaʻa taʻau uiʻanga? What is your question? Ko teia taku uiʻanga. This is my question. Eaʻa taʻau paʻuʻanga? What is your answer? Kare taku paʻuʻanga i tano. My answer is not right. Teia taku, tera taʻau. This is mine, that is yours. Eaʻa taʻau imene? What is your song? E imene Vaʻine Mapu taku. My song is Young Woman. Ka imene koe i taku imene? Will you sing my song? Ae, ka imene au i taʻau imene. I will sing your song. Ko teʻea taʻau tane? Which is your husband? E tangata manea taku tane. My husband is the handsome one.